Mheshimiwa Rais, na niliunga mkono, nikaingia chama cha UDA. Na nikasimama, nikalipa pesa vizuri. And I'm not complaining that I did not succeed in being given a certificate. What I'm saying is that I believe in what they were promising the wananchi. All the promises they made were valid. Because if you are to address the challenges that is facing the common mwananchi, then you will have addressed the problems that most Kenyans are going through. Next year, they are planning to increase school fees three times. Cost of fuel. Na mulisikia nani akisema mwenye lakweng'wong' ko kogong'wong', mugo nyokwa, ingia matongana, matokogut biik, guru, ya mabachula ng'ale. Makigute. Ane, matokugut itale me gula kityo, guri serikali itara, ketere ng'alal, abuta keng'alale. Mamache kasi. Amache atetean biik chebo Kalenjin kong'ete Kipsigis akoi Tugen akoi Marakwet akoi Nandi akoi olin bo Tugen. Mami kiy ne amache. Mami kiy ne amache. Hii ni kutetea watu. Anan nee? Amasome kura kele kasome MP, sijui governor, sijui senator. Yangu ni kutangaza ukweli. Si kotol ma, kotol, kotol kepa, kusema, kusema, kusema. Tunaelewana? Tunaelewana? Omi komie? Ogas komie? Ngamwa yu, ogas komie? Matemenu keng'alal ak Arap Ruto kole o, katesis eng yu. Kotetean ng'o biik che nyalildos? Che mi digiri ni, che king'onyalso eng Narok. Che ingonyone kiongozi age tugul komebwoti biik che mi Narok. Kong'alali nguno komi biik chok che ruitos eng Mau che manyoru makao. Ako akelelen nyo serikali. Tunaelewana? Akelibanak 200,000. 200,000 iale nee? Ya keale mandazi ni kama mandazi. Anan nee? Okase? Ama ketishana akele o kokile osis. Ako amache okas kit agenge. Viongozi che kakekwai koba Nairobi komokeribe. Kikwae biik sikorib biik che mi gaa. Yeah. Tunaelewana? Okase komie? Kiribe biik che mi gaa mashinani. Uyo kikotoi Chama Cha Mashinani. Kiribe biik che mi yu. Omache bichu kerib biik che mi Nairobi anan kerib che mi grassroots? Amu kot kerib chun, konae ine kole mi lami ne ng'ete ano, Chebole, ak kole akoi Chebunyo. Nae ine. Lami ne mayame koik lami, ama mandazi ngo somin. Mendo itangazani promise chebo serikali ni. Kometangazan akoi bigir contractor kotar kasi. Tangaza wale watu tumewazoea. Kila siku ni kutangaza, "Oh, tutatenga. Oh, tumepanga. Mafuta itashuka. Oh, itashuka." Na hakuna. Unaelewana? Eka sawa? Eka somnye, mechoki. Wi mutyo, amu magi chuget rota. Maitu chu makor. Ako amache okaswa kasama bororietab Kipsigis. Angen ale ang'alalchini bororietab Kalenjin amu mi Touch FM. Amache kokas bororietab Kalenjin kole mi. Matinye shida, Mheshimiwa Arap Ruto. Ole atinye shida ko promises che kikipromisen biikab Kalenjin ak chebo Kenya che maitu gaa. Hiyo ndio shida niko nayo, mami shida age, mamache kazi. Mimi sio mtu ya kuandikwa kazi. Tunaelewana? Mami kazi ne amache, amache Kamuktaindet kityo amwa ak kokas bichu. Nwagen betusiekyok che bendi kemi ng'onyuni. Ongewal emoni sahi. Kicham komwoe Kiplogom kole yo kisoe, ako ongen akine ama Catholic. Yo kisoe kelen Kamuktaindet konech amitwogikyok chebo rani. Ma chebo mutai. Ile kele yo kile mutai kidogo ati akoi yo.